Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kamata fakatūtū ai e tau koloa ke lata mo e faahi gahua fakapuloa, mo e tau fakalaulahiaga ke he tau fakaholoaga he TV Niue. Taofi ai e Niu Silani nākai maeke ke tā atu e tau koloa ne ha ki loto e tau koloa kona ko e asbestos. Hafagi mo e fakaulu ai e maka kautau foou he maaga ko Makefu. Taute e tau kumikumiaga ke he falu tau koloa ke he tau loto kaina, ke iloa ko e lahi fēfē e tau kese kona ne kua moua ai, kua moumou e ie puipui he lalolagi. Kua kamata fakatūtū tuai e tau matapatu lakau hila he TV Niue, he mole atu e fakatolomaki mai he tau mahina kua mole. Kua amanaki ke fakatūtū e tau koloa foou nei ki Sekena, Fonuakula mo Kaho. Kua kamata e gahua he faahi gahua fakapuloa i Fonuakula, mo e kua oti tuai he fakatūtū, lagomatai atu ki ai e tau tagata toli pou fanā he motu. Kua amanaki ke kamata gahua ai ke he tau matakavi ne toe ke he matahiku he faahi tapu nei. Kua amanaki to hohoko mai foki e taha fufuta enisinia ke ua aki mai Saina ke matutaki ai e tau gahua ke fakahoko atu e TV ke he tau loto kaina he tau tagata ne kua totogi ke moua ai 12 e fakaholoaga foou. Ke he magaaho nei, kua tokologa tuai e tau tagata ne kua fakatalitali ke kitia e tau fakaholoaga he TV foou. Mua atu ni ha kua maeke ai e tau tagata po ke kaina ke fifili ni e ia e tau channel he TV ha lautolu ke mamata atu ki ai, ke lata mo e tau tupe ka totogi ai. Kua tupetupe fakakū e matakau ne kua leveki atu ai ke he matagahua ne kua lali ke uta kehe ai e tau koloa kona ko e asbestos mai he motu. Ha ko e taha fakailoaaga he Fakatufono ha Niu Silani ke lata mo e taofiaga nākai maeke ke tā atu e tau koloa asbestos ki Niu Silani, ke kamata mai he aho 1 ia Oketopa he tau nei. Ko e tau lapa simeni kona nei, ne kua fakaaoga ai he tau tuafale he tau fale afā ke he magahala ne kua pule ai mo e leveki a Niu Silani ki a Niue. Mole e afā ko Heta ne kitia ai e lahi malona he tau fale mo e tau lapa simeni nei, ati kumikumi puhala e Fakatufono Niue ke lali ke uta kehe e tau koloa nei mai he motu. Ne fai magaaho he fakaputu mo e toka e tau koloa nei ke he tau puha container i Huihui. Ka e fakatali ke iloa ko e fēfē e tau fakatokaaga mo e iloa mai ko e tolu la e mena ke onoono ki ai, ke tanu hifo ke he motu, ke tā atu ai mo e fakatoka ai ki moana, po ke uta kehe mo e tanu ai ki Niu Silani. Hoko mai ke he tau magaaho kūkū kua mole ki tua, kua fifili ai ke uta kehe mai he motu, ha ko Niu Silani ne tā mai e tau koloa nei ki Niue. Mai he tau kumikumiaga atu ke he ofisa Komisina Tokoluga ha Niu Silani, kua fakamahino mai e lautolu, kua nākai putoia e tau apa tuafale nei ha Niue ke he tapuniaga ia ne kua fakailoa ai he Fakatufono ha Niu Silani. Iloa mai he tau hokotaki, ko Niue e taha he tau atu motu ne tokofā he atu Pasifika ne fakaaoga ai e tau koloa pehē nei. Ti ko e 83 e pasene a ia he tau koloa kona ia he atu Pasifika, katoa mai he fā e motu ia. Tumau agaia ni e fakatokaaga he Fakatufono Niue ke uta kehe ai he Fakatufono Niu Silani e tau koloa apa tā fale ia mai Niue. Ko e tauteaga ke uta kehe e tau lapa tā fale ia, mo e moumou ai i Niu Silani, ha kua nākai fai fale, po ke tau masini pauaki a Niue ke moumou aki e tau koloa ia, ha ko e tau puipuiaga ke he tau malolō tino ha lautolu, ka moumou ai e tau koloa kona nei. Ko e aho nei kua tokologa e tau tagata ne kua hoko atu ai ke he maaga ko Makefu Falekaho Atua, ke lata ia mo e fakaulu ai he maka kautau foou ne kua tohia ai e tau higoa he tau toa Makefu ne kua o atu ai ke he felakutaki fakamua he lalolagi. Ko e maaga ha Makefu ne taha he tau maaga fakahiku ke moua ai e taha maka kautau, ke fakamailoga ke he tau kautau ha lautolu. Kua gahua auloa e matakau fono takitaki maaga fakataha mo e matakau RSA ki loto he maaga ke fakamooli ai e mohe miti he maaga ke fakamailoga ki a lautolu toko 11 ia. Ne kamata e tau tutuliaga tupe ha lautolu he mataulu he tau nei ke he tau puhala ati tupe Feo Bingo, Tolafolo, mo e tuku atu foki, kaeke kua manako falu matakau po ke tau tagata ke foaki tupe ke lagomatai aki e matagahua nei. Ko e mahina ha Iulai ne kamata e talaga he maka, mo e pete ni kua tōtō fakatote ha ko e kū falu koloa, ka e maumau popo e matagahua to hoko ke he aho ke fakaulu e maka kautau. Kua maeke e lilifu ekepule he maaga ko Tofua Puletama ke tuku atu haana tau manatu fakaaue ke he tau tauteaga he maaga, mo e tau lima fakaolo ati kua maeke ai e matagahua lahi nei. Fakakite manatu foki e Lilifu Palemia ko Toke Talagi ha ko e agaaga kau fakalataha ke fakamooli e manako ke moua e maka kautau. Kua tuku atu foki e lilifu ki a ia e Matua Palemia ke hele ai e kave kapihi ke tuku atu ai ke he Hukui Komisina Niu Silani mo e takitaki matakau he tau kautau liliu mai, ke uta kehe ai hiapo ne kua ufi aki e maka kautau. Fakakatoatoa e tau fakafiafiaaga ha lautolu ma e aho mo e tau lologo, mo e ha i ai foki e tau kai ne kua fakatokatoka ai ke lata mo e taha fekau mahuiga nei ha Makefu. Taha e kumikumiaga he faahi gahua takatakai motu ne kua taute ke lata ma e matagahua ke onoono ai ke he tau kese kona ne kua moumou ai e ie puipui he lalolagi ne fakatupe he matakau UNEP. Ko e kumikumiaga nei ke totou ai e tau kese ne kua fakaaoga ai ki loto he tau filisa mo e tau puha fakahauhau ke he tau kaina takitaha he motu, mo e kua fitā ni he fakagahua ai falu a tau pulotu ke o atu viko ke he motu mo e kitekite atu ke he tau loto kaina. Kua vevehe ai ke tolu e fufuta mo e to ha ha i ai e tau tagata ka o atu ai ke he tau loto kaina. Fakamua mai he fale koloa ha Swansons, fina atu hala toga ke hoko atu ai ki Hakupu, ko ia ne kua amanaki ke fina atu ke he tau kaina ia ko Kumaki Shore. Ke ua aki mai Liku ke hoko atu ai ki Hikutavake ko Thirdson Akeimo. Mai he maaga ko Namukulu ke hoko atu ke he fale ha John Kaulima i Alofi Tokelau ko Ian Hipa. Talahau e taha hukui mai he faahi takatakai motu, to o atu e tau tagata nei ke he tau kaina ke he tau magaaho afiafi, kaeke kua atā, mo e amanaki ai ke kau fakalataha e tau tagata he motu. Kua manako foki ke mailoga e he tau tagata, nākai ko e o atu e tau tagata nei ke taute po ke fakamaumau e tau koloa ne kua malona, ka ko e o atu fakamahino ke totou e tau numela kese. Kamata fakamua mo e tau kaina nonofo tagata, to matutaki atu foki ke he tau pisinisi, mo e tau fale gahua he fakatufono ne kua ha ha i ai e tau koloa fakamomoko po ke fakahauhau ne fakaaoga e tau kese nei. Amanaki ke pota fakalataha e tau matanumela mai he tau kumikumiaga, mo e tuku ai ki loto taha tohi hokotaki ke he mahina ha Novema. Fakaoti mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, ua nimo ke o atu ki Paliati ke he afiafi po ke pogipogi Aho Faiumu ne hagaao atu ki ai. Amanaki ke fakahoko ai e aho fakatātā he motu, ke lata mo e 42 he tau he pule fakamotu. Pihia foki mo e fakamailoga e 50 e tau, tali he hiki ai e aoga tokoluga ke he fonua aoga i Paliati. Nonofo ā, monuina e pō, to feleveia ke he faahi tapu ka hau.